Hello, ripengrang, dimdak sakantikon, ia angni chonbegipa YouTube channel-ona na·simang nirenga, A·chik Teer SS channel-ko mo, ian date 17 Jaskuhajalni kal·gipa ong·a ne. Temna 16 tariko kal·anggipa number ai 16 mo. First round-o 82 kal·angaha. 65 bonga-o kal·angaha, aro second round-ra. Second round-ra, ian 94-ko kal·angaha mo. Iako kal·angani na·simangna mijalni bakode anga video-ko tariatjajok mo. Mainiba anga dingtang dingtang kamrangchi neng·nikani gimin mo. Dima an·ching da·alna ra·bagipa house aro ending-ko nianggen mo. House aro ending ne. Ian na·simangna 0 aro 7 aro bedena 6 mo, iako anga da·alni bakode na·simangna minggittam dake choose ka·emna select ka·e ra·baha house aro ending mo. Na·simangko 67, 76, 07, 70 aro dingtang dingtang dakeba ra·na gita man·gen mo. Division-o anga angni minggittam dake mesokata, ian 07, 70-ba ra·na gita man·gen. Aro 67, 76-ba ra·na gita man·gen mo. Ian dingsa anga na·simangna aganatenggen, diba na·simangni jegita tarie kal·atna gita sika, na·simang kal·atna gitaba man·aigen mo, ian 60, 06-ba kal·atna gita man·aigen ne. Debang an·ching gutirangko joljol nianggen mo. Gutirango na·simangna betrangko select ka·e ra·bana. Ian 72, 50 aro bedena 56 ne. Na·simangni jemangba aija examrango melia ong·ode da·alni bakoba hit ka·eba kal·na gita man·aigen mo ia gutiniko. Na·simangni, anga an·tangni namnikako na·simangna choose ka·e mesokatenga. Iako kal·enba iako normal-o kal·skabo mo. Degimin na·simangna da·o gutirangko on·atkina. Ian da·alni bakode gutide iade ian full hit guti ong·skagen ne. Guti full hit-ni kisa ong·aijok mo. Deba na·simangna full hit gutiko anga da·alni bako ra·baenga ne. Ian full hit guti ne. Full hit guti na·simangna betrangko select ka·e ra·bana ian 51 aro 27 aro 75 mo. Iarangkon kal·e niaibejok mo. Teo ian na·simang iako kal·bo ne watnabe koba. Iasan ong·aigen, da·alna ra·bagipa video-rangde mo na·simang namnika ong·ode channel-ko like aro share, subscribe ka·e donangata gonamimo sakantikon tera.